Abis Yosua mati, wong Israel ni idak nuruti Allah. Dio wong idak ngusir siso wong Kanaan, jugo idak nuruti hukum-hukum Allah. Wong-wong Israel mulai nyembah dewo-dewo Kanaan, bukannyo nyembah ke Allah, sikok-sikoknyo Tuhan yang bener. Bangso Israel katek rajo, jadi seluruh wong ngelakuke apo yang dio wong pikir bener. Karno bangso Israel idak nurut samo Allah, laju Allah ngukum bangso Israel dengan caro mbiarke dio wong dikalahke oleh musuh-musuh dio wong. Musuhnyo ni ngerampas dari wong Israel, ngancurke harto bendo, terus banyak mbunuh wong Israel. Pas lah betaun-taun idak nuruti Allah, jugo ditindes oleh musuh-musuhnyo, wong Israel betobat, terus minta Allah nyelametke dio wong. Jadi Allah nyedioke pembebas untuk dio wong. Pembebas ni nyelametke dio wong dari musuh, jugo gawak pedamaian di Israel. Tapi abis tu, dio wong lupo lagi pasal Allah. Terus mulai nyembah berhalo lagi. Laju, Allah mbiarke wong Midian, suku yang tinggalnyo parak dengan bangso Israel, ngalahke wong Israel. Wong Midian ni ngambek seluruh hasil panen wong Israel selamo 7 taun. Bangso Israel takut nian, sampe-sampe dio wong singitan di goa-goa, supayo idak ditemuke wong Midian. Akhirnyo, bangso Israel minta tolong samo Allah, supayo diselametke. Kapan hari ado lanang dari Israel yang benamo Gideon. Diem-diem, dio ngiling gendum, supayo idak dirampas wong Midian. Malaikat Allah datengi Gideon. Ujinyo, Allah besamo kau, prajurit yang kuat. Pegilah, terus selametkelah wong Israel dari wong-wong Midian. Abanyo Gideon ni punyo meja pesembahan untuk berhalo. Allah ngongkon Gideon untuk ngancurke meja pesembahan tu. Tapi Gideon takut samo wong-wong, jadi dio nunggu sampe malem. Abis tu, diancurkenyo meja pesembahan untuk berhalo tu sampe bekeping-keping. Dio bikin meja pesembahan baru untuk Allah di tempat tu, terus nyembahke korban untuk Allah. Besok paginyo, wong-wong marah nian pas jingok meja pesembahan tu ancur. Dio wong pegi ke rumah Gideon, nak mbunuh Gideon. Tapi abanyo ngomong, "Ngapo kamu nak nyobo nolong dewo kamu? Amen dio dewo, dio pasti pacak ngelindungi dirinyo dewek." Karno abanyo ngomong cak itu, laju wong-wong tu dak jadi mbunuh Gideon. Terus, wong Midian dateng lagi untuk ngerampas dari wong Israel. Dio wong ni banyak nian sampe dak pacak diitung. Gideon manggil wong-wong Israel supayo bekumpul untuk betempur. Gideon minta duo tando dari Allah untuk ngeyakinke dio amen memang Allah bakal makek dio untuk nyelametke wong Israel. Petamo, dio narok kain di tanah, terus minta Allah mbiarke embun pagi nyampak di kain tu bae, bukan di tanah. Allah ngelakuke itu. Malem besoknyo, dio minta supayo tanah yang basah, bukan kainnyo. Allah ngelakuke itu jugo. Keduo tando ni ngeyakinke Gideon amen Allah bakal makek dio untuk nyelametke Israel dari Midian. 32.000 tentera Israel dateng ke Gideon. Tapi uji Allah, itu kebanyakan. Laju Gideon balekke 22.000 wong yang takut nian untuk betempur. Allah ngomong itu masih kebanyakan. Laju Gideon cuma milih 300 tentera bae. Pas malem tu, Allah ngomong samo Gideon. Ujinyo, "Pegilah ke kemah-kemah wong Midian. Pas kau denger apo yang dio wong ngomongke, kau dak bakal takut lagi." Laju malem tu Gideon pegi ke kemah-kemah tu. Terus denger tentera Midian yang lagi nyeritoke pasal mimpi ke kawannyo. Uji kawannyo tu, "Mimpi ni artinyo Gideon bakal ngalahke Midian." Pas Gideon denger omongan tu, dio muji Allah. Abis tu, Gideon balek ke tenteranyo, terus ngenjuk dio wong masing-masing trompet, guci, samo obor. 300 tentera tu ngepung tempat wong-wong Midian tedok. Dio wong galo gawak obor-obor tu di jero guci, supayo dak tejingok. Abis tu, dio wong ngancori seluruh guci tempat nyingiti obor tu, bebarengan, supayo api obornyo pacak tejingok. Dio wong niup trompet, terus mekik, "Menang demi Allah, jugo demi Gideon!" Allah bikin wong Midian bingung. Laju dio wong saling serang, jugo saling bunuh. Langsung bae, Gideon ngirim utusan untuk manggil wong-wong Israel lainnyo untuk melok ngejer wong Midian. Wong Israel banyak bunuh wong Midian, terus ngejer sisonyo metu dari tanah Israel. 120.000 wong Midian mati hari itu. Allah la nyelametke wong Israel. Abis tu wong-wong Israel nak jadike Gideon rajo dio wong. Gideon nolak tawaran dio wong secaro alus. Tapi Gideon mintak sebagian dari anting-anting emas yang dio wong ambek dari wong Midian. Gideon nerimo banyak emas. Gideon make emas tu untuk mbikin baju khusus, pecak yang dipake imam besak. Tapi wong-wong Israel mulai nyembah baju tu pecak berhalo. Laju, Allah ngukum wong Israel lagi, karno dio wong nyembah berhalo. Allah mbiarke musuh-musuh dio wong ngalahke dio wong. Akhirnyo, dio wong minta Allah untuk nolong lagi. Terus Allah ngirim pembebas lain. Urutan duso, hukuman, petobatan, samo pembebasan teulang bekali-kali. Selamo betaun-taun Allah ngutus banyak pembebas yang nyelametke Israel dari musuh-musuh dio wong. Akhirnyo, dio wong mintak rajo ke Allah, supayo samo pecak bangso-bangso lainnyo. Dio wong mintak rajo yang jolor, kuat, jugo yang pacak mimpin dio wong dalam petempuran. Sebenernyo, Allah dak seneng samo pintaan ini, tapi Allah ngabulke pintaan dio wong.